Bagori Assam Gramin Vikas Bank Manager Karbipi atum aphan kacholangremji aphan kabor-i. Socheng Dhenta constituency lapen Duar Bagori constituency arat aphan Karbi Anglong pen isi Bagori along Assam Gramin Vikas Bank bipi ponlo. Labangso abeng along manager abang Karbipimar atum aphan kacholangremji aphan kabor-i atheke, bank manager abang Karbipimar atum aphan meme henono a-message kipitap kipiphrui lapen so-arlo aphan kipu nangtum bank along loan enji pulote, mate nangji pulote, kopima ne nangkipu alam arju-et nangji pusi mobile pen akeheno alamthe message pen kipi pado ponlo. Lapen anparta bank along arta ke-ongdung kesarpi kesarbura atum mate kikhri kesar arta atum amethang atangka bank along kachothapdam lapen amethang atangka kache-olai dam ahut ketok chokche lang pu pen puthot sarpi sarbura atum koson ointe ketok nangji ke thekthedetlo pu karju pon ahut, bank manager abang sarpi sarbura atum kethekthe kechokche along kethan kepari dunji kali mate kepachini dunji kalisi nangtum thekthe ave pulote, kopi akam lo ladak bank along kevang nangji pusi kangchekdun aphong dopiklo pu abirta arjulongsi KSA Rongmongve head branch atum pen bank along humri damsi manager aphan kangsai padodamlo. Anparta bangso a-manager aphan ke ladak Bagori AGVB along pen toi nangji lapen voreng anghoi dame ingthanvek nangji pusi non kachari bom BJP sorkar aphan haladak arat atum pen kachiningri pado pon. News report, Karbi Daily News. लोन अभी अप्रूव होने वाला है, तो मुझे कम्प्लीमेंट्री में मुझे फीस चाहिए। तुम्हारे साथ इतना दिन हो गया, दोस्त बनाया हमने, तुम मेरे साथ बात करते हो तो तुमको क्यों फील नहीं आता कुछ भी? मैंने बोला, तुम्हारे साथ मैं बात करके क्या फील आएगा मेरा? इतना घटिया हमको बोला, लोन के नाम से हमको बोला कि उसके साथ वही किस करो, ये वो वगैरह वगैरह। बहुत गंदा गंदा बंदा है ये। मैंने उसको चांस भी दिया कि देखो, तुमको अगर मैं केस दूंगी तो तुम्हारे फैमिली में प्रॉब्लम आएगा, तुम्हारे वजह से सब फैमिली डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो मैंने उसको सेकंड चांस दिया कि इंसान है, इंसान के साथ, इंसान का गलती हो जाता है। मैंने उसको सेकंड चांस दिया, फिर भी ये बंदा हमको बोल रहा है कि मैं कभी सॉरी नहीं मांगूंगा। अभी अभी कॉल किया, अभी हमको बोल रहा है, वो भी ओसी के सामने। मेरे पास उसका जो वॉइस रिकॉर्ड है, कॉल रिकॉर्ड्स है, अगर चाहिए तो वो भी है मेरे पास। ये बंदा ना, ये कभी सॉरी नहीं बोलेगा। बोल रहा है कि अगर मुझे केस देना चाहता है दे दो, लेकिन मैं कभी सॉरी नहीं मांगूंगा। इतना एटीट्यूड, ईगो इसका। नाम क्या है? अरव ज्योति दत्ता। उसका घर पता नहीं कहाँ से है, जोरहाट, नहीं, तेजपुर, लखीमपुर से। मैनेजर है ना? हाँ, इसको ना यहाँ पे नहीं चाहिए हम लोग, क्योंकि ये बंदा ना इतना डिसरेस्पेक्ट करता है, चाहे वो बुढ़ा हो, बुढ़ी हो या यंग हो, मतलब हमेशा गाली देता रहता है। कुछ गलत कर दूं, कुछ गलती हो गया सपोज कस्टमर का, वो पूरा फाड़ के उसको फेंक देता है। और जो भी बंदी अगर सुंदर हो गया, सुंदर है देखने में, उसके पास जाएंगे ना, छुप छुप के वो फोटो लेता है। अभी ओसी ने भी उसका फोन चेक किया तो मेरा फोटो भी है। कल जो बंदी थी ना मेरे साथ, वो मेरा जो काम था ना उस बंदी का, वो भी गई थी बैंक में, तो उसका भी छुप छुप के फोटो लिया। अभी मैनेजर, सॉरी, अभी प्रूफ भी है सर के पास, ओसी के पास। बस मैं यही बोलना चाहूँगी, असम ग्रामीण विकास हेड ऑफिस में मैं यही बोलना चाहूँगी, ये बंदा मुझे, हम लोग को नहीं चाहिए, बागोरी में नहीं चाहिए, इसको यहाँ से निकाल के बाहर फेंकना है। ये बहुत घटिया इंसान है। আই জেগাত ই থাকি গ'ল, ই জেগাত থাকি গ'ল। তেতিয়াহ'লে মই ক'লোঁ, তেতিয়াহ'লে ছাৰ শুধৰাই দিব নেকি এইটো? শুধৰাই দিব হ'লে কেইদিন লাগিব? তেতিয়াহ'লে মই ক'লোঁ, তেতিয়াহ'লে ছাৰ কিবা এটা শুধৰাই দিয়ক। তাৰ ছাৰে ক'লে বোলে, আপুনি EMCM নেকি? তাই চব যদি ইয়াত EMCMএ যদি একাউণ্টছ খুলিব আহে, আমি গাঁৱলীয়াকেইটা ক'ত যাম? তাৰপিছত আকৌ পাছৰবাৰ মই পঠিয়াইছোঁ। তাৰপিছত এজন মোৰ যেনিবা হেৰি কেঁচুৱাটো জ্বৰ আছিলে, এতিয়া মোৰ ডকুমেণ্টছটো শুধৰাবৰ কাৰণে মই মানে এপ্লিকেশ্যন এটা হেৰি পঠিয়াইছিলোঁ। তেতিয়া বেলেগ ওচৰত পঠাওঁতে তাই বোলে আহিব নোৱাৰে, কেঁচুৱাটো জ্বৰ, জ্বৰ হওঁতে কি তাৰহে কেঁচুৱা আছে নেকি, তেনেকে কৈ পেলাই আমাৰ নাই নেকি, তেনেকে কৈ পেলাই ডকুমেণ্টছটো দলিয়াই মাৰি দিলে। তেনেকুৱাই হয় চব। চবকে বেয়া ব্যৱহাৰ কৰে। চবকে টৰ্চাৰ কৰে। যিমান ভিতৰলৈ মানে বুঢ়া বুঢ়ী, যিমান মানে ডেকা গাভৰু যিমান আহে, চবকে মানে তাই মানে ভালকে কথা নাপাতে। আৰু তাহাঁতি হেৰি বেংকৰ যিমান ষ্টাফ আছে, তাহাঁতেও মানে তিতা কেহা লাগি গৈছে তাৰ মেনেজাৰৰ ওপৰত। এতিয়া এইটো কাৰণে আপোনালোকে আহা চবে মানে ধন্যবাদ জনাইছোঁ নিউজহঁতক। আপোনালোকৰ থেংক ইউ।